Ufiɣ yiwen umayna, ur ẓriɣ ara si c'est vrai, ḥaṣul ad ak-yeqqar atan teffeɣ-d la loi i tmurt, dayen ggulen ar ad snegren akk iqjan yellan di tmurt. Nniɣ-as tura ma d ṣṣeḥ teqsiḍt-agi, ilaq win ara d-yawin fell-as la chanson akkagi. Ziɣ d iqjan i tt-ixedmen, acu i ɣ-yeǧǧan nettamen? Profitin deg Nanǧiri armi tt-fkan i yefri. Mi cukkeɣ ihwa-yasen kan, parce que ɣef akken d-ḥkan, illa yiwen ccmata, attan a baba tiyita, d lkulunel Yeḥyawi, a Ṛebbi dawi neɣ awi. Aqjun yelluẓ neɣ yeṛwa, ur k-yeqqar nekki d le roi. Aqjun ur aɣ-yettalas iwakken ad nxeddem fell-as. Acu, ah, mettxen abrid, mi tewwet lehwa ad yirid. Nniɣ-as lukan ssinen, ammer yiwwas ad qqnen lkulunel Yeḥyawi, a Ṛebbi dawi neɣ awi. Wa ttkerricen, ttkerricen kan akka, nitni nebbcen. Et puis ulac am nutni i t-yessawet i ṣṣyada-nni. Mi ma seglef, selt-asen, seglafen s lluɣa-nsen, mačči s taɛrabt a mmi. Alors ad as-cudden imi i lkulunel Yeḥyawi, a Ṛebbi dawi neɣ awi. Tura mi ẓran takaskiṭ ubulis neɣ n ccambiṭ, ad ten-tekcem tergigit, akkagi am nekni msakit. Ça fait que iqjan-agi, neɣ tura yiwet yemma-tneɣ. Wala amek i ɣ-ttḥaraben wigi, au lieu ad kecfen lkulunel Yeḥyawi, a Ṛebbi dawi neɣ awi. Ḥaṣul nekk tegzem tasa-w. Ad ten-nɣen ččaw ssaw, nebla ma ɛeddan di ccṛeɛ, nebla akka, d zzkara. Ha-t-a wass-nni ɣer wwḍen, alors melt-iw i yesḍen. Mer ad ḍebbreɣ fell-asen, ɣileɣ d'abord ad fersen lkulunel Yeḥyawi, a Ṛebbi dawi neɣ awi. Ce qui est pratique, la chanson-agi, c'est que beddel kan isem, après win i k-iɛawen ad tt-id-tawiḍ fell-as.